इस लड़के ने यूनिफॉर्म भी चेंज नहीं करी है, बिना यूनिफॉर्म चेंज करे खान लग गया। आते निशांत, सब तै पहला काम तेरा के था? गेट खोलना। एंट्री के बाद मैंने तो यूनिफॉर्म चेंज कर ली, तन्ने क्यों ना करी? तन्ने के काम करा ऐसा? मैं आराम करूँगा। झूठा। कुछ और काम करता, मैं बताऊँ क्या करता? आते इस छोरे ने फोन ठाया है, है ना? राम राम है जी सारा ने। मैंने सारी प्लेट खा ली। और ये स्कूल में तै आए हैं निधि और निशांत, मन्ने इन खातर शकरकंदी भूनी थी, अर आते चपट गई, मेरी जोगी भी मड़ी सी छोड़ राखी है। स्कूल में तै कभी भूख लागी आवे तो आते खा लेवा, जो मिले वो खा लेवा। स्कूल में तो कुछ खाती नहीं, तो भूख तो लागेगी। या छोरी लंच भी ना लेकर जाती स्कूल में। जब मैं लेके जाया करूँ, लेके जाया करूँ मैं। हाँ, आज भी लेके गई थी शायद, है ना? लेके गई थी आज मैं। ना लेके जाती लंच, एक रोटी खा के जावे है, आके एक रोटी खावे बस। हो गया, भर गया पेट। चुहिया जितना खावे, चुहिया। ना, चुहिया भी फालतू खा ले इसते। आज तो थोड़ा सा खा लिया है, चोखा खा लिया आज तो, मैं इसने दो तीन चम्मच खा ली। ये करके मन्ने जीण नहीं दे मैं। अभी अभी पापा खेत से आए हैं और ये पापा की गाड़ी रही, और आते ही मम्मी और पापा दोनों पार्क की सफाई करने में लग गए। और मतलब घर की तो सफाई हो गई दिवाली पे, और पार्क की सफाई रहती है, तो अब पार्क की भी सफाई करेंगे। और क्या करोगे मम्मी पार्क के अंदर? सब्जियां वगैरह लगाओगे? सब्जी लगाऊंगी, सब्जी। अभी सर्दियों में बहुत सारी सब्जियां लगेंगी पार्क के अंदर, और सर्दियों में पालक, जैसे कि मेथी। पालक, मेथी और ऐसे बहुत सारी हरा चीज़ें, धनिया, होती हैं, वो हम अपने पार्क में लगाते हैं। इसे साफ करेंगे और इसके अंदर फिर ये सारी चीज़ें उगा देंगे। ये मैं अंदर ते निशांत ने भी बुला लाई हूँ, और निशांत आ गया, और निशांत ने आते कस्सी ठा ली है, निशांत काम कराओगा। निशांत अंदर कुछ भी नहीं करा था, ठाली बैठा था। मैं कहा चल बाहर एक सफाई करा ले, तो इसने भी ले आई मैं पकड़ के। और ये देखो हमारे पार्क की मिर्च, याड़े पेड़ लाग रहा है और ये टूट के नीचे पड़ गई। बेरा नी क्यूकर टूटी। ये मिर्च है और घणी चरचरी है ये मिर्च, कती घणी चरचरी। पटना मिर्च बोल सके हैं हम इसने, कती डार्क और कती चरचरी है। ये देखो, ये लाग रही मिर्ची। तीखी मिर्च है भाई, इतनी तीखी मिर्च है ये, कोई एक मिर्च मैं भी नहीं खा सकता, मैं बहुत ज्यादा मिर्च खाया करूँ। इतनी तीखी मिर्च है पार्क की। इस डंडी ने रख दे पीहू, किसे के सिर में मारेगी। ये देखो के लाग रहा है। ये तोरी है छोटी सी। छोटी सी तोरी लाग रही है कती, और एक बेल याड़े इस संतरे के पेड़ के ऊपर भी चढ़ रही है। और कई बार हमने इसकी सब्जी भी बना ली, कई बार खा भी ली, और पापा ने तो पसंद है पर मन्ने पसंद नहीं। यो बताऊ का पेड़ है और इसका एक बताऊ भी लाग रहा है। एक दो, दो बताऊ लाग रहे हैं। दो बताऊ हो रहे हैं और छोटे छोटे फूल आ रहे हैं यार, छोटे छोटे। तुलसी के पेड़ है ये। ये एक पेड़ था। एक पेड़ था याड़े, और ईब देखो कितने सारे पेड़ हो गए हैं। और मैं दिखाऊं, आपने कुछ दिखाऊंगी मैं। याड़े एक अंगूर की बेल है, और मन्ने आस नहीं थी कि अंगूर की बेल मतलब ग्रोथ करेगी, पर इसने ग्रोथ कर लिया। देखो, पर बेरा नहीं। दो बार पाड़ ली मन्ने यहाँ के। मम्मी कहवे हैं मन्ने दो बार पाड़ ली या बेल। अर इसने दोबारा ग्रोथ कर दी है, बेरा नहीं क्यूकर। इसका नसीब है कि यार निधि ने थोड़े बहुत, मतलब तोड़ के तो मैं खुद ही खा लूंगी, बस एक बार उग जा। या बेल है और मम्मी ने कई बार पाड़ ली या, पर फिर भी उग जावे है। तो देखो, इसका मतलब इसके अंगूर लागेंगे, ना लागेंगे, के बनेगा। और यहाँ पे पापा ने खोर के अंदर है ना, कुछ और भी सामान डाला है, मैं आपने दिखाऊं। याड़े खोर के अंदर पापा ने पत्ते डाल दिए हैं, कुछ पत्ते हैं ये भी, इन पत्ता के ऊपर मिट्टी डाल देंगे, जिससे कि जो ये नीचे पत्ते हैं इनका भी कंपोस्ट बन जाएगा और जो सॉइल है वो और ज़्यादा फर्टाइल हो जाएगी। और उसके बाद अच्छे ते जो भी उगाओगे ना इसमें, तो कती अच्छा और ऑर्गेनिक उगेगा। तो शायद पापा कहवे थे कि इसमें मेथी उगाओगे, तो मेथी उगाते होंगे। और मैं दिखाऊँ ये मेरे पीछे क्या है, ये पीछे क्या है, पीछे तो देख। और ये है हमारे घर के गोसे। गोसे इन द सेंस उपले, उपले। मेरी मम्मी के हाथ मम्मी ने बना रखे हैं, जब म्हारा गाय थी तो उपले बनाया करती। और ये देखो, और सारे, और ज्यादा पत्ते डाल दिए पापा ने खोर में। वे जो पत्ते थे, वे पूरी एक लेयर बना दी है उस पूरी खोर में। और ये देखो, ये मिट्टी लेकर आवे हैं, इसके ऊपर मिट्टी डाल देंगे। और कुछ मिट्टी तो हमने डाल दी और कुछ और लेकर आवे हैं। बोझ है इसमें, आली है। काट लिया। हर साल हम पार्क में सर्दियां में कुछ ना कुछ जरूर उगाया करें और बहुत सारी चीज उगाया करें बाकी। और पर पहली बार, न्यू खोर में पहली बार उगाया है, बिकॉज पहले तो हमारे गाय थी, इब गाय ना है, तो इब गाय ना है तो कुछ ना कुछ यूज तो इस चीज का भी कर लेवां, खाली पड़ी है या। हाँ। कुछ फायदा ही होगा। और मम्मी ले आई हैं खाद और ये डाल देवांगे हम उसने अपनी खोर में। एक दो तो खाओ, मत गिरा देना। बीच में ले दे, इसने नीचे ऊपर गिरने जरूर ना, नीचे गिर दे। और अब हमने खाद भी इसके अंदर डाल दिया है और इसके ऊपर एक और लेयर बनेगी मिट्टी की। उसके बाद इसके अंदर हम मेथी उगा देंगे। जाई कर। ऐसे इसके अंदर हम मेथी छोड़ देंगे, फिर इसको ऐसा करके और फिर मेथी छोड़ देंगे। अब इसके अंदर गीली मिट्टी, हम भिगोएंगे नहीं, वैसे मेथी को एक दिन पहले भिगोते हैं। और ये मेरी बुआ आई है, मैं आपने मेरी बुआ तै मिलवाऊं। हाँ, मिलवा ले। ये रही मेरी बुआ। बुआ, राम राम बोल दो। राम राम बेटी। म्हारी ऑडियंस ने बोल दो। राम राम। राम राम है सारा ने, न्यू बोल। मेरी बुआ की तरफ ते सबने राम राम। और मेरी तरफ ते सबने राम राम। अब मम्मी मेथी ले आई है और पापा कहवे हैं के कम ए लेके आए हो, तो और आ जाएगी पापा। और भी है मेथी तो, फिर आप ज्यादा। निशांत ने मेथी की रोटी बहुत पसंद है, इसलिए इसके पापा ने मेथी बोई है कि निशांत रोटी खाएगा। सर, जब टाइम मेथी की रोटी खाया करूँ, स्वाद लाग्या करती मेथी की रोटी। अर अपने आप तोड़ कर अपने आप बना के खा लिया करूँ मैं। झूठा। और इन दोनों की आवाज बहुत कम आवे है और पीछे जो कुत्ते भौंक रहे हैं उनकी ज्यादा आवे है। हम तो बोल रहे हैं, हम बहुत ये मेथी की क्यारी तैयार भाई, बिल्कुल। और 25 दिन में मेथी तैयार हो जाएगी। और जब मेथी तैयार हो जाएगी तो मैं आपने जरूर दिखाऊंगी कि हमारी मेथी किसी हुई है, कितनी उगी है, और मतलब अच्छी भी उगी है कि किसी उगी है। और मेथी की रोटी भी खाएंगे। और यो पापा ने पूरा इक्वल कर दिया है। आप सबका धन्यवाद, आपने हमारा व्लॉग देखा और इब इस वीडियो ने लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन भी दबा दो। और कमेंट करके जरूर बताओ कि हमारा व्लॉग किसा लाग्या, अच्छा लाग्या या फिर किसा लाग्या।